Pemirsa, tumpukan ratik nang didominasi ratik plastik bahamburan di kawasan wisata Siring 0 kilometer, Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah. Pemandangan ini dilihat langsung Wali Kota Banjarmasin bersama jajaran di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin wayah berkeliling Siring sekaligus berolahraga baisukan Minggu 20 April 2025. Tumpukan ratik nang didominasi ratik plastik bahamburan di kawasan wisata Siring 0 kilometer, Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah. Pemandangan ini dilihat langsung Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin bersama jajaran di lingkup pemerintah Kota Banjarmasin wayah berkeliling Siring sekaligus berolahraga baisukan Minggu 20 April 2025. Permasalahan ini pun langsung ditangani dengan melakukan aksi babarasih ratik supaya kawasan yang berada di tengah kota wan menjadi ikon wisata ini nyaman dipandang mata. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV mamadahkan tumpukan ratik nang bahamburan ini lantaran di hari sebelumnya ada kegiatan, namun setelah tuntung kegiatan, ratiknya kada dibarasihi. Muhammad Yamin menyatakan sangat menyayangkan pihak penyelenggara kegiatan yang mengabaikan kebersihan kawasan wisata 0 kilometer nang selawas ini menjadi kunjungan wisata. Bersama-sama seluruh SKPD melakukan kegiatan olahraga sambil keliling, apa namanya, 0 kilometer sampai ke Menara Pandang. Ini yang kita bersih-bersih ya, kondisi sampah. Ya mungkin ini juga bisa diakibatkan ada salah satu kegiatan yang kita pikir tidak bertanggung jawab setelahnya melaksanakan kegiatan. Sampahnya berguguran, apa namanya. Sekretaris Daerah Banjarmasin Ihsan Budiman meminta kepada warga khususnya nang handak mengadakan kegiatan besar untuk bersama-sama menjaga kebersihan lingkungan. Pemerintah kota akan memberikan tindakan tegas jika masih ada warga nang mengabaikan atau dengan sengaja membuang ratik sembarangan. Ya, seluruh masyarakat atau organisasi yang melaksanakan kegiatan yang menghadirkan orang banyak, pastilah nanti juga akan menghasilkan sampah. Sekiranya hal itu dipikirkan, sehingga diantisipasi setelah kegiatan itu harusnya diselesaikan. Ini nampak seperti ini, ya apa namanya, kita masyarakat atau yang lainnya mungkin tidak akan enak melihat pemandangan seperti ini. Sehingga tadi teman-teman SKPD tadi secara spontanitas berdasarkan perintah Pak Wali tadi, jadi tidak di ini langsung kita melakukan pembersihan. Tapi sekali lagi kepada seluruh masyarakat atau organisasi masyarakat yang melaksanakan kegiatan yang menghadirkan orang banyak, yang menggerakkan orang banyak, harus dipikirkan hal tersebut. Jadi setelah kegiatan, penyelesaian kegiatan itu harus diselesaikan juga sampahnya. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin Alif Yospahlop mamadahkan, seharusnya pihak penyelenggara menyampaikan pemberitahuan kepada pemerintah kota akan melaksanakan kegiatan di kawasan destinasi wisata, sehingga dinasnya bisa mengantisipasi mengatasi tumpukan ratik agar kada sampai menumpuk sampai keesokan hari. Elemen masyarakat yang melakukan atau berkegiatan biasa menggerakkan orang banyak, apapun itu, tolong berkoordinasi dengan kita, nanti kita bersama-sama. Biasanya kalau ini kan kegiatan hari ini sama sekali tidak melapor ke kita, biasanya setelah malam jam 1 jam 2, petugas-petugas kita biasanya kami standby di sini dengan unit-unitnya, sehingga pagi sudah tidak ada tumpukan seperti ini. Jadi kami menghimbau pada seluruh elemen masyarakat, siapapun organisasi dan lain-lain, kalau ada melakukan kegiatan tolong berkoordinasi baik dengan yang memberi izin maupun kami selaku Dinas Lingkungan Hidup. Artinya bila ada kegiatan pasti akan menyisakan sampah-sampah yang berserakan. Jadi jangan sampai setelah berkegiatan mengotori Kota Banjarmasin yang saat ini memang kesulitan membuang sampah. Jadi dan juga yang kami imbau, tolong sampahnya dipilah plastik dan sisa-sisa makanan sehingga petugas-petugas kita yang melakukan kebersihan bisa mudah untuk memilahnya. Nah, itu yang kami harapkan. Jadi sekali lagi kami imbau pilah sampahnya. Kalau ada berkegiatan tolong berkoordinasi dengan kami dan kami insya Allah akan bisa membantu kawan-kawan untuk membersihkan secara bersama-sama.